Illa, sì, Pisana, sì. C'amma fari stasira, vaia? Nanna matta ommina. Ma c'ha viri sempri stissi facci. Rispunni al telefono. Pronta? Cu era? A spacinnatu! Basta, fissèmula allura, va! Andamu in discoteca ca ni vivemu bellu pompemmo! E tu sempri dda la testa nde pompemmi, non è ca cangi succo de pomodoro o che so io? E torna sti telefono! Pronto? Cu era? Ah, qualcunu ca ci mangiò sti chiumi? Si pronta? Picchi bellu stu vistitu! Ma chi scifone di seta! E gabattino di cotone! Te l'andappo e bestia, no viri che è gente scicatu che si deve vedere tutto il pelo? Ancora sona! Pronto? Cu era? Ah, qualche figura scicata, ca so pigghiazzu ci facissi a birra io, chiddu ca ci facissi. Ella, sai che ti dico? Dimmi. Attaccammu a segreteria telefonica, ni pigghiammu i chiavi, chiudemu a porta e andiamo a divertirne, ora basta! Ragiuni hai, spacchiamannilla, amu inni bedda, la stava non ci dici. Ah, si puppi. Risponde la segreteria telefonica dei porpi. Lasciate un vostro messaggio dopo i bip. Bip.